Tino lika nthĩnĩ wa kalembeta kau ka vinya wa kũekea, nĩ kana twambo makwatania mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ. Mm. Thank you kwa onthe ala tũnena ũkwatania. Aendena ũlika nthĩnĩ wa simũ. Sia tũendanĩte ĩmwe. Hello? Yes, hello. Eh, Kalali. Eh, watinda ata? Natinda nesa. Eh, tiatinda nesa vandi na mũrembo etawa Masi. Eh. Yĩyo tĩtie kyathĩ kya tũtumwe naku ũmũnthĩ. Eh. Na masaatĩ mo asu mayavika. Eh. Ĩ, kwa twelesie ĩndĩ nĩ kyaũ kyeekĩkie katĩ katĩ waku na andi waku? Inyie. Mm. Mũkango wakwa nĩwambĩie amba ndĩke. Mm. Twenty sixteen. Mhm. Enyela ambe ya mandege nyene ke sa we nu me ro ku ilo bi. Mhm. Na nyene gwe nye bona kina amba ndege. Mm. Na nyene gwe na mwana ya gana ni nye na kwa jende na ilo bi. Mm. Tukwĩw'a nesa, kwa, kwa ngama wa vandu tukwĩw'a nesa. Ni ko ya e. Mm. Nyene ne bia nyene mwa. Mm. Ĩĩ. Ĩla nakwatie nzĩa na ngoma ngũi mami. Ũu wĩako waĩ wa mũthemba mwaũ? Enda mbanele kuwale ndio kwa kuwale mwe. Oo. Na ekĩtwe kwĩta ĩ kana ũla wathũkũma vaa ilovi wekie ũthela na wenũka, nĩ kana yu yaku yu wa vaemela wasyoka? Nye nekĩtwe kwenũka ũndũ ngwenũka. Aha. Anyela navisie visa kwa nesa kwetha nake nũmũkũnile sima mwa visa wĩna wena. Mm. Aha. Na navika no angũlya mbandĩke. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nyie namwĩa nyie, nyie nzĩtĩkĩla ĩ ũndũ kwanda we mũndũ wa mũsyĩ ũka vaĩsa, vaĩsa, vaĩsa kwamba we nyina kavakĩle kĩtete kĩ vandũ. Nĩw'o. Mhm. Na nyie vakati nĩ nyie ona ũndũ nendĩ nyie ndamana no nyie mamũnzĩ nyie nendĩ nyie ndio ndio. Mm. Na isu mavuele wele kavakĩle thĩna nũndũ vale kwa nesa kwetha namũkũne simu akwa ndosa. Mm. Mhm. Anye negwe nye. Mm. Mhm. Ya numa bana nende ta kwa nango. Bati nende kana yango mwete ya bau. Mhm. Nyene nje na mwete ya bau. Ii. Ĩla namwĩtie vu nyie nĩendetwe iyonza wa nũndũ no nendie nĩtana mũrembo ngĩ nĩyonda ngũkuvula kinyelwa nena ngĩwambĩlĩlĩ. Wenyu. Mhm. Naimwambĩa nĩthe kwĩya nĩsyo ngĩtwaa mwana wene. Eh. Mm. Nĩthi nyema nũndũ nyie nĩkĩkĩe. Ai wĩka ata? O wĩkĩthea? Ambĩa ĩ. Eh. Eh. Hello? Ĩĩ, eh. Nĩtũkwĩw'a. Ambĩa kĩtwĩka ngoma nono ngũtwaa mwana wene. Mm. Ũvande no ũthi kwonye vango no nĩthi kwonye ine ndikamwĩta nũndũ vaingo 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 nile nile nake. Ĩĩ. We. Nanye kala linya da linya ke linya ya ya no mona na ne ko bi ni ni ta ni ta cha obu mo yo tu na ne ya ne ne ya cha no. Mm. Mwana, ena zokia kundi. Mm. Ĩtatu na kũmalava kĩndũ kya mburuburu. Mm. Mhm. Nĩmesie nĩ vandoni. Ĩĩ. Nendete yani nĩ. Mm. Netikia nĩ jalelo nĩ kĩme ngali. Ni ndio kitego kitego ndaka na ndaka teka ga wako. Na yu, kwa, kwa kangu kulia hii. Mm. Uh, wasya ũũ nĩ andi waku, ti inya waku kana ĩthe waku, tiw'o? Nĩ andi wakwa mũkaango wakwa. Na yu, kĩla kĩũtuma mesilya meoka nũndũ wa kwĩtha mũineenaa nake? Ĩ, kĩla kĩtuma kĩnĩtwa mesilya meoka mesilya ndamena nake. Mm. Inya witũ weetiwe. Mhm. Okay. O kũu ũsu nĩ wa yu mũsyĩ ũla kwa ũkuvĩ wĩvo? Mm. Yu ti ndo mũsyĩ ũla yu nĩ we nĩ nake, yu kwa ũyu. Mhm. Aha. Ĩĩ, na nyie nesa kwĩthĩa nyie mwene ngw'a nũmĩte kaũ, nesa kwĩthĩa nĩngwĩkũlya, nĩngwĩkũlya makũlyo maingĩ mũthenya wakwa, mpaka nesa, nesa kwĩthĩa, nesa kwĩthĩa, kwanza na wenga mũno twĩnya na mwana, ila wakamba ũkosana. Mm. Ĩĩ, nyie nũndũ nĩngwona ethĩru namo, nyie ndi thĩru namo, kaĩ ngwondie ta kwĩka. Mm. Ya, ngwona nĩ matavya, simũkũnĩa simũ akwa thĩmu yakwa. Eh. Na wamũkũlya kĩtumi no kĩu tu, aĩ, kya kũlea kũandĩkwa ĩwe? Ĩĩ, nyie yu thĩna wakwa nyie yu ngwona nyie simũnene nĩ wakuma vau. Mhm. Na ndeto isu ĩ? A-, aũtavĩisye vau wĩ na mũrembo ũsu, kana ũtavisye wĩ weka? Andavĩte nĩ vu nake, me nake vu nũndũ wa kuve vi kuzira ne, mwe, vu ndeze vau. Wasya mbaka uncle ũsu, wasya nĩ uncle waĩ mũwau kana nũ? Uncle waĩ mũwau. Mwaninya wa uncle, uncle mũũme wa aunty ũsu vau ũsu. O mwana inya. Mwaninya na syani. Oh, okay. Na hii kĩndũ wakitavya mũndũ ũngĩ labda wa mũsyĩ ũkamũelesya mũkajaribu kwĩkala nthĩ mũkatatua. Nĩnarĩkĩsye kamwana o kamwe, kana kamwana kaini ũndũ katĩte o sukulu. Na nĩnakatumia kaikanene nandi, yani eza kawe kakombo ni na mwezi ya. Na nĩweka na akakumbe kambi, yani nũndũ nakwa. Lakini ata kwete nĩ na mwĩĩ katika maisha makwa nĩ ngũyũ anũnĩta thaũ nũndũ. Nũndũ yo no yĩngĩ nĩ kaesa vya nĩ twana lakini na naye wana twana nĩ kĩtu nĩ cha bana nje no kande kĩtu cha na ile ndanga kwata. Na iwe sio twana kana bado? Niwe sio twana. Ayo ndate. Lakini mũrembo ũsu bado wona guo. Ora mathĩna kũmĩola yanyela yela na ula ndiana ni kama na mbazi ni wambi ni kama na mbazi ni ya kana na ora ni ya yuko na moka ndo tu awana na ni na je. We, kwoou mũrembo mwanani ũsu wa ũtia ndeto nĩ isu. Mũrembo na twatianie mwanani tu. Na aunty ũsu mwĩkala nake compound-inĩ ĩmwe? Ĩĩ, twĩkalaa nawe compound-inĩ ĩmwe. Na nĩmũneenaa yu o yu kana no kũvĩtũkana? Aya, kang'oragia masi. Na ĩla kuma 2016 namonie mwaka ũmwe wa kana ĩ. Nĩona nyingieno kana nakwambia no kana nĩakũnja nĩ andũ kali nĩkĩtana. Oh, yu wĩkalaa va we, yu tũneena? Nyie nĩkalaa Njenga. O vaa Ilovi. O vaa Ilovi. Kwoou wasya kuma 2016 nĩw'o mwakosanie na we wambata Ilovi? Ĩĩ, nĩnokie Ilovi. Na wamũkũnĩa simũ ndosa? Nyaĩ namũkũnĩa simũ ndosa. Ya mwisho, ya romaga mwana ka sista wakwa. Akea, kũna tũmantha na nyera, nũndũ vala ĩĩ, vata nakwa na ningĩ ũndũ na tona mwana na mũno kĩmĩthimo na mũkonera. Na kũthũkya kũla ambĩngĩ yambĩie ndĩla simũ ĩsu ũyu. Na watila we? Na ndiye ndakila na nyekuma kumya ndaje kwa mũkonea simũ akwa mpaka wale nyera na ningĩ kwa sababu ndio ndaje tu ndio mũkonea simũ ndio wana kwa ndio kwa ndio. Na ũu uncle nũneenaa nake? Ĩĩ, kateka wangu mũndũ nyoma nĩneenaa nake. Oh. Ona masista maku. Nĩneeneie nyina ũmĩte kateka ata wakwa na nyene za kwenda. Nĩnguga kateka ngo yakwa na nĩwe. So we wĩkalaa kĩvyako? Nĩnĩkalaa kĩvyangu. Wasya ala ũtaneenaa namo nĩ aunty na uncle, tiw'o? Ĩĩ. Ala angĩ masista maku, mabrother, cousins, asu ĩmũneenaa? Nye, itĩka kwa sista kwa no, mweto jere, no ele jito. Okay, lakini ũsu ĩmũneenaa, vai thĩna vau? Sista wakwa ekala kũu. Ũsĩ tũneenaa, ũsĩ ndi ũndũ nake, lakini ĩla na wĩla good. Nokia namũkũla nde kuzi maũndũ maa nĩmo nambĩie, mwavĩndũkie meka na maisha make. Ũndũ yĩvinde la atũkua ata syana na ngwana, nũndũ isu kĩla newie ata kĩla kĩngĩ twaĩtwa 2010. Ũsĩ nĩwamwĩie katĩla syana sya mwĩkali. Nĩ atũtie wai, atũtie mpaka maisha meo, atũkwĩkala mũndũ asikwenda na mũndũ kwenda, no kwasya ndo na kũmina katika maisha make. Ĩĩ, yu after yu, mwana kusoma, kwata mbesa, andona vindu kana nene kwenda, ni kuma mwenye mundu kana nene ndivina kangoni. Ndio kana ndio kana. Kanya kuma mwenye ne kendo kanya safanya ndio. Okay. Sawa sawa, katũmanthane na aunty ũsu na pole kwa mawĩsĩlo asu. Katwamba ũmanthana nake. Kwatĩĩa vau o. Kwatĩĩa o vu. Ndwĩna ũla wathi waku. Kwatĩĩa. Kwatĩĩa. Kathaka sana Julius Kamanza. Kwatĩĩa, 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 kwatĩĩa. Yasya tũkwenda nesa mĩtambonĩ ya Mbaitu FM. Ngaliko sya choka. Kweli wakwate wapi? Your call will continue after this important message. Urgently update your Grace ndani kiwanza ndio maana shida tuli. Wambie mũndũ ũsu lazima. Weba. Ũsu. Ika mũndũ kwata nenete tuna mwana. Teacher Shabuya. Hello. Chasha boy. Hello. Hello. Hey, mwatinda ata? Nesa. Nĩtũ tĩatinda nesa ĩ. Teo vaa kĩvalũanĩ. Ĩyo twendee na ũthũkũmanga vandũ tũthũkũmangaa o vaa Ilovi kwa Njenga. Ĩ, na yu tĩ mũnyanyae witũ tĩkala nasyo nake vaa ĩ. Ĩ, nũwe twĩ a enda ũneena naku. Ĩ, atw'ĩkie mũnyanyae witũ nũndũ no twĩkalĩte nake myaka mingĩ o vaa Ilovi wĩtawa James Mwangangi. Nũmwĩsĩ? James na atwĩa wĩ andi wake, no iwe ũtiĩtwe nake. Ĩĩ, na yu ĩla wangelesya story namwĩa, yu ndwekĩta mbokoni o andi, nũndũ neew'e na kyeva kingĩ mũno, nona ena kwĩmakĩa kwingĩ mũno. Aingũlya yu, namenwa na andũ maitũ ma mũsyĩ naĩle kũthi va? Andũ ala naĩle kwĩta ala makwa, yu nĩmandeile, yu nĩĩka ata? Nĩtwavĩtanisye nĩ na andi na nenda mũndetheesye, nĩ kana wĩthĩe no twetania ũekeo. Nĩw'o. Na ndĩkũingĩte mbee ndo ici. Aiye, ndo kũkwĩtya ũekeo. Kwani kwa kwekiwa ata mwanti, Zipora? We. Izo. Kwa wĩtheka nake akweta kũya, mwa nĩ nake vaa na ndeew'a mũyo. We, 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 no. We nĩwĩsĩ mbũni nĩyĩasya mũndũ. Aiye, nĩnĩkalaa nake, nĩnĩsĩte mbũni. Nĩnĩmwĩsĩ nesa vyũ. Agwa mwalimũ wasyaisye kati aĩa akũlya ĩ. Ndiĩsĩ nĩ viti kwĩthĩwa viti ĩganete nĩkyo. Aiye, nĩnĩmwĩsĩ. Nĩngĩ ndyakwĩa nĩ mũnyanyae nĩnĩkalĩte nake. Ona kĩveti kyakwa nĩkĩmwĩsĩ, tũtindaa o nake vaa. O na ndiendaa ũneene o nake vanini, o tũineena. Amba o kwĩw'a wasya wa andi wake. Nũndũ asie emisi mũno na enda tu o kwĩtya ũekeo. Kana etha wona ta ngũkenga ndiona kĩveti kyakwa vaa ona tio kĩneena ũkew'a. Zipora. Kana kaa kaĩyĩte. Asya, nde mũndũ ũngĩ wĩsĩte inya wake, nũndũ inya wake nĩweetiwe, na niwe watiiwe ta inya wake. Na asya ndeto wamũtamũkĩie ya kana etha kĩveti nũtwa wĩ manza ũla ethi. Yu akila syasũanĩa kĩu, ũkethĩa ew'a akyenda kwĩyĩkya akinoe ngalĩ akw'e. Ũngĩ ati, ũngĩ kalavu nĩ ũngĩte. Nĩngyendete mũno. We. Yu kana kau, ma, nĩ kaa kaĩte kwĩĩa ũmanye. Nũkwĩanga. Na yu eĩa akyasya inya nĩweetiwe na nde na mũndũ ũtonya kwĩta inya, eka we. Aka ngũthethye ũndũ. Kwata nĩ kya mwene mũsee waku. Nĩtwakwata. Andũ asu nandetheie ma, me anini. Ĩĩ. Na namenya makĩtangwa inya. Na vala nĩnookie kwĩya nakola mũtũti vyũ. Nĩnoonie yomba wake. Nĩmũtethetie kuma. Ona ũtinanga ngi no mũtũtia. Nĩmũtethetie kuma ngamũea syana nela nendie na mũtũu mwana university. Nĩe mwana wakwa nũmwe. Lakini nĩwete syana thanthatũ. Na ti thanthatũ. Nongele ĩsu kya brother witũ iteke 10. Ĩĩ. Na brother witũ mũka aendie tene. Atia kĩndũ tũkesenda tũsu. Na ndosi nĩnang'ang'anie namo nĩvoete Ngai. Onthe manamina sukulu class 8 na kana athi kũu nathiĩtwe nako katiti kathi secondary. Isa nathi kwa vandũ no nang'endea. Mbaka nesa kwona ũsu womba wake andekele nzĩanĩ ambita. Akwĩta. Ambĩta, yaani, kĩtava ya mũndũ ndumĩra nakiie. Na nĩnina mĩthenya ĩtatũ. Oka kwakwa na kĩvanga, kwaka kũna sarakasi. Keka nĩona thĩna. Aiya, ethĩwa ambũaie. Ookĩte na kĩvanga iteta nũndũ wa kyaũ kana eeka au nĩkĩ? Ambonethya, ambonethya syana isu ikalaa Nailovi. Nathũkũma ninyie matũmĩaa mbesa. Na mũndũ ya Mwangangi nĩ sista wake. Ĩĩ. Na menũka, menũka kwakwa. Ambonethya kũvika vu, kĩla mũndũ ũkenũka vu kwakwa. Ngasisya kana wĩ kĩvindinĩ kana makenũka. Asenda kwona andi, andi. Na ĩla navikie stage ĩsu, namumĩsya namũtwaa sivitalĩ. Na ũ Mwangangi nĩwauie ĩla vieka ku sivitalĩ. Na ĩla wookie yu ndete ĩla namonie na moka na kelĩtu ka ũsu brother witũ. Neew'a kaambĩa, Auntie, ndũkone ũnowa ũkosa kĩndũ kĩ oou ta kĩnavangiwe mĩtũkĩ. Kĩndũ kĩu kyavangiwe tene. Nĩko kĩũkũyu kamwana kaa. Kelĩtu kuu na kĩkuyu na Mwangangi na mũka. Na iwe nĩwĩte mũndũ nĩ mũndũ na nũthataa. Ĩĩ, now'o we. Akwa namea kuma tuo. Mũndũ akũka vu kwakwa ambaa kũna simũ. Ĩĩ. Namwĩa noke akũka, namwĩa ndakooke, ndakooke. Na kwoou Mwangangi nũtanenangie mũno. Na angũlya, aunty ngenũkanga. Namwĩa nũkaa kwa mbata, andũ ala makwatĩnie mwĩnũkaa kwakwa na ninyie mwana wanyu nakola ũkũmĩ. Yu. We, ĩĩ, nĩtweew'a. Lakini ndĩsĩ kana waaĩw'a mũsemo wasya mũsyai nde mĩthato. Ai, ye vu ndina mwana nye, new'e vu ndikĩla mwana nye, mwana wakwa nĩ ũmwe. Na yu ĩ, ti ũw'o, ti ũteew'a ngalĩko ĩsu, na toteew'a ĩno ĩngĩ. Yu nĩwĩsĩ ithyĩ kĩla tũkwenda atĩ kĩtaa o kwenda mũsyĩ wĩthe na mũuo, nũndũ wesa kwona mwana ayĩlila nĩwĩsĩ kana ve vandũ valikile thĩna. Nĩnĩkũnĩte ũndũ nang'anĩka. Nĩo namwĩkie ata? Nĩo namwĩkie ata? Yu o kau o kwenda ũmũtamũkĩo mwene wa mũekea. Etha no kũka nũndũ nyie ndineew'a atasie na thĩna wa kũka o kwaku. Kĩla ũnũkwenda no mũtamũkĩo wathimo, no emwĩa nĩnakũekea, no ĩndĩ mũyambĩĩe o kũneena. Wĩthĩe yu e na vandũ tonya kwĩnũka vala wĩ. Nũndũ yasinya nĩwetiwe, e maũndũ maingĩ wendaa o kũshare, lakini nde mũndũ ũshare nake, nũndũ nĩwe waĩle kwĩta inyia wake, lakini we ndwosaa simũ yake kabisa. Nũngũnĩaa ĩti. Ndwekei, ndwamba kũneena nake. Neena o nake o na simũ ĩno yitũ. Please, neena o, ololosya ngoo nĩ kana mũneene. Please. Ndi ũndũ, ndi ũndũ na mũndũ, eka ngũna ndi ũndũ wa mbee. Mwangangi. Nĩ ũsu mwamba ũtũmwe nake. Ndũtũmwe na andi. Andi we. Ĩĩ. Wo. Nĩkũtia wata. Nĩũmanya kwa nenda ũkwĩkĩĩkya nũndũ kĩndũ kya mbee nĩkĩũnĩte ngoo yakwa. Nũndũ ĩla tweekĩtie, ĩla twĩ vaa sivitalĩ nyie nĩwakũlĩwa ndakĩte na kĩndũ kĩbethini nĩ ya kĩndũ kĩketha wa kwatũ. Nĩ mavinda ĩsu nĩnekĩtwi. Ĩla wambĩĩie, twatiwa kũtwaana, tũmanya ũndũ tũithi kwa iweti sitũ, nĩkĩ tũithi tũyĩ syana sya nĩ mũsyoka na maũndũ na kĩthomo. Nĩ kĩndũ kĩkwakwa nyie nĩw'o mũtambĩka w'o mũno. Ũndũ ongela mwana akwĩie mwana wakwa no ũmwe nye. Ĩĩ, ndiw'a ye mwana waku nũmwe, no iwe ũtwete, niwe twĩsĩvie, iwe ndani mwe, iwe ndani kati ita mũndũ indi kyakwa. Ndiamũkolile nyela nendie kũawa nũndũ weni. Ĩĩ, ngũlya ye, kwa nyie kĩndũ kya mbee, nyie kĩla mũwaanĩanĩ, nyie kĩndũ kya mbee nyie njevo. Na nyie ndwane kũmbĩja katika kĩndũ kya mũthemba, kĩndũ kya mbee nyie ndite na kĩndũ kya mũthemba. Nyie nangokĩlonza, nyie timanyata. Ya. Kana ngothe kwanza wetha watukie watukie olivio nde mpaka wangona ito. Inye nĩ te kyaũ na nye nĩ te ata mbee wa vau. Mwĩ atĩ. Nye nĩ kwa jendo nye nĩ te ya kuni ya nye nĩ te ni nya kwa ni kuma zozela yetu ni kwa tiwa na. Mweathi. Nyie nĩnathiie neeni, ti sawa. Na namweea mpaka kĩla mũndũ osa kĩvande. Na ngoo waku ũnevu ngũkũya, anasĩie ndũndũĩte mũno, nũndũ neete syana mpaka ikosa ivande. Aye, kĩndũ kya mbee, aende amwe na kĩndũ kya mbesa syakwa. Iyo ũkũya ĩ. Inyie ngavasya ngoo ũkũya ũtũndũĩte, nyie ithi, nyie ndyĩki. Nyie kĩla ngwenda, nyie nendaa ũndũ, kĩemanya ũndũ, ngwenda ngoone kwaku. Kĩndũ kya mbee, ĩĩ, vala mwĩtu nena ĩvu nyie nĩtwatanĩte nĩ nake. Nĩwambie kĩndũ kya mbee, nete yu athenza kuno tu kona nĩ ndio kwake wĩ nake. Inyie kwitũ nyie kũkendwa no. No thĩna ũno mwana ũkwa ya tu wĩ nake tũkathi kwitũ wĩ nake. Namwĩie mũkũnĩa mbaba simũ. Mbaba. Iye, ndio kwa wani, mbaba nyendete nyangu, niwe nĩtu. Zipora. Zipora, nũndũ ũũ no mwana ĩ. Na nũkwĩw'a mũndũ wĩnyivĩtye mwa, ndũmwekee tu, at least wĩthĩe no oke ona mũkaenge wa ũmũsianĩsye. Mwathi. Nĩ ngũka Ilovi. No, nĩ Ilovi ngamũkũnĩa. Nĩ kana mũkomanĩe mũneene. No, kĩ Ilovi no ngũka, nĩ ngũka kuwa kwa sista wake. Thea njongo nũndũ tyo wĩsĩ mwana inya e kavulĩnĩ ũndũ ũtonya kwĩthĩa na mesilya mengĩvĩte. Mwĩie vala nĩnavĩtĩe, yani, singonekana nasyo kwanza ilĩka kũminya, no mana isu ngũmakonea. Nĩwĩsĩ, aunt, nĩwĩsĩ, yu ũsu na ngoo wake, na yu ndũtonya ũmũsilĩla nũndũ wa ngoo wake. Yu amba wekana na part ila ya ngoo, yu osa mwana wa aunt wa James. Na we, na wĩ mwĩka o kĩla, makokava, makokava, nakwa nĩnewie mekonekene tu kwakwa. Makokava. Yu taminai, ũkwa no tũkũne wango ũyũ, nĩtũsolve kĩla ngalĩko syonthe, lakini tenda apatyo ĩla yaku, nũndũ tenda kũete mũuo mũsyĩ. Nũndũ ũũ nĩ mwana, na nde vandũ ũthi. Ũmũekea ũndũ ũkwĩtya ũekeo. Na mũĩneena o simũnĩ. Nũkwekea mũndũ mwavĩtanĩsye mũneenany'a. Na ndekwasya nũndũ wa ila ndeto we nĩweewie ta waũvĩtĩisye kũneena naku naĩ. Isu sya sivitalĩ. Sya sivitalĩ. Kwoou nĩkyo kĩtumi ũnũ ũtulĩtye ndũayĩtya ũekeo vala ũĩ. Ndio na ũndũ nake. Ndio no kwasya no namwekea, nyie namwekea. Lakini nĩwamwekea kuma ngoonĩ yaku, aunt? Ona ngoo yakwa ĩthya no ũndũ na kyali. Namwĩthĩie, anatye ieo. Simũ. Na au. Nimwĩete na mwongo ũsu hapa. Na inya wana akyana natia nake. Na wa wona mũno na ndiye na mbesa nethia. Yu te, andi. Mbesa nĩ mia ba mũthia wa iko. Nĩ sawa, nĩ sawa, andi twĩka thiku kwasa. Katambe ũkwa vati concentrate ũmweke. Na ĩndĩ nake, ĩndĩ etha nĩwamũekea nake ineena o ndeto, ĩndĩ aũtũngĩe o mũvea nũndũ nĩwamũekea. Na wooka Ilovi ko ũkatwĩthĩa vaa atĩ koka tĩkale nthĩ, na kĩla mwamina kũekea oyu mũtambĩĩe o kũneena, ũndũ mũnaneena vaikethe kĩsiĩi. Nyie please, nyie sani tija kwa mũndũ kũnea simũ ngalea kuosa. Nĩw'o. Ĩĩ, nyie vatingwa, ona vaingwa, James, vaingwa. James, James, nĩweew'a ndeto sya andi? Na andi ndasya nĩwakũekea wĩ mwĩata? Nekala ndono mũtavya. Kĩndũ kya mbee, nyie nandekie kuma ngoonĩ kwake, ndakaete kũndekia akambae kuma ngoonĩ. Ĩndĩ kĩndũ kya mbee, yona naete kũyĩsya mũndũ maisha makwa vala mbikĩte. Omwana no kwete no ndakame. Na ndisoma Yesu akwetana na mwana wenda baba kwa kwa ndita kwa ni kule na no mara ya no kwa kwa. Yani kwa mwenye ni mungu ndio sasa ya na na mtaja. Nĩw'o. Ona kwa mwana wenda kĩndũ kya mbee kwa kwa na no kwa na mo kwa na tiwa na mo. Nĩw'o. Na kwa gaita kwa kembato na kene moya ya ujana mũndũ akekala ya kwa Jehova ani ujene mwenye. Okay. James, nĩ sawa, nĩweew'a. Naku andi ve ndeto tĩmina ũtonya ũkũtavya James? Kana isu ingĩ tũkaya wooka? Ĩĩ, tũkaya wooka. Lakini nĩwamũekea? Yona ngithĩa na ũndũ mwamwa. Ta mũko kĩndũ ew'o mũyo, andi, ta mũko kĩndũ ew'o mũyo. Mwa. Ethĩa nĩwĩw'aa ta nĩ ũndũ nake nyie mpingwa kabisa. Enda nĩwĩw'aa ena wia nyie, ndi kĩla ũndũ nake kabisa. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwasandi sana, nĩtwatũnga mũvea, na nĩtwĩkũendeea na ũneena. Endeei na wendo ũsu, nĩ kana wendo wĩthĩwe mũsyĩ. Nũndũ nĩ mwana na wĩsĩ inyake, ate vo ũndũ ũtonya kwĩtha yĩw'a, na etha noiwe ũkwĩkwetye. Nake Ngai wona amwathima. Sante. Ah, thank you. Okay. Aya, ndeto nĩ isu. Masiti amba ũkwata maũvoo.